हेलो दोस्तों, इस चैनल पर आप सभी का फिर से स्वागत करता हूँ। आज हमें इस चैनल के तहत हमारी प्यारा भाषा यानी हमारी राष्ट्रीय भाषा हिंदी भाषा और हमारी पाइते भाषा सीखेंगे। इसलिए इस वीडियो में बिना अनदेखा करके अंत तक बने रहे। चले, बिना देर किए इस वीडियो को करते हैं शुरू। निकट, nai. नदी, lui. नदी, luidung. नाम, min. नीचे, aniam. नीचे, anuai. नारे, slogan. नारे, thiltup tangkoupihna. नारा, thiltup tangkoupihna, slogan. नीली, adum. नरक, meidil. ना जाने, kitheilou. नरम, nem. नतीजा, agah. नतीजा, gah. नुकसान, mang. नमन, sun. नाते, kitona. निंदा, mohpaih. निंदा, mohpaih. नागरिक, tengmi. नफरत, mudah. नफरत, hua. नफरत, huatna, muhdahna. निवासी, mi. निवासी, numei leh pasal khentuam lou a genna. नाक, gul. नाकामयाबी, lohsapna. नहीं कर पाओगे, bawl kheilou di. निषेध, hilou. निषेध, utlou. निषेध, lou, phallou. नशा, kham. नेताओं, lamkaite. नहीं चर्चा, houlim lou. नहीं चर्चा करते, houlim lou di. नहीं देता, pe ngailou. निपटाया जा सके, nuaimang thei. नशे, khamna thei. नाभि, laikuak gei a om pen. Navel. नाक, kam tunga nak om pen. नाचना, lam. नाचना, lamna. नक्शा, laipek tunga kigelh gamlem. NSG का हिस्सा, NSG ka hiang. नहीं छोड़ते, taisan lou. नाम क्या है आपका? Na min bang a? नक्शे, gamlemte. NSG quarter में, NSG quarter ah. NSG वो बल है, NSG huai force ahi. नाते, khong. निकले हैं, pawtkhia. निकले हैं, vakkhia. निकला हुआ, hong kipankhia. नहीं हूँ मैं, kei tel lou. नहीं हूँ मैं, kei hilou. नहीं भूलेगा, mangngilh lou di. नई नींद, ihmut. नीचे कूदना होता है, anuai a tawm khiak ngai.